Hello everyone, silo ngo gídung Moridhal College pé, ngo agodo Moridhal College to porika, odokké supak dekki kabo college to gígí gímana mo, odokké ager ako sin dung college to, odok légang gída. Odokké ngo atérong gídak, bus kokki gída, odokké sé kato bus té pura tani bhir gída, ngo seat kamapé, seat mane kamala dagla gíka, odokké jene tene ako pato, émbil ekebare édésin last tot. Odokké supak ngo Dhemaji puidak bong sokké, aru ngo porijon ajon ako bísin gímíndak college topé, bí Dhemaji sokké sangka. Odokké sé kato Moridhal College gípuitobong. Actually gate olokké ngo video sim lapén namdai, odok laha lato mang. Odokké sé ngolu office dé khuli mada bila bahir sé daggel ajjo ko college sém kal dungai koi, taí sokké kato sé. Kangkané dé, ekdom main road kérangé dé. Asin odakku college sokké gígé gíla, supak sin mane mane sulung song poril duna ba gítu koném. Agodo ngolu class off lo dunné so taí sé amba gígél dudung, adda marila class kamamílo. Odokké supak ngolu taí dokké gídakku, library ngoluk dungko sé, odokké sé kato kangkané bampé badori porikom ibitak, odokké sé ko anyíngko poril dungai, odokké ngolu sé rekipul kanam légang gíya tagai, ngolum kanggela bí ni gípak kangku. Odokké supak ngolu gílendakku bo, college tokké, sé ka main gíyangko gate dé supagé lengkan bipong kopé. Sokké kato, hala aiyé ba college té. Odokké supak ngo sé hostel lo gíyadakku, sé hostel so dunggela ngo 3 bosor ko sé college to porika. Sé kato Girls Hostel, Moridhal College, aru sé ngolukké borma ako. Bégladu gíya mandungku, agodo hostel sé sémpé mangai. Kangkané kangku, supak mane appun ém bulu kangkané lelík dungku. Ngoluk dudak do lemangai appun ém, sé kato dekko tabang sin lala do. Délé ekebare sok tok duné dé ngoluk kitchen dé gai. Prothom pong gíyadak délo dungka, aru sé building song ekebare last sem do ngo so building so dungai. Lockdown kokki ngolu bojek dubei toma, hostel aru college ém sini édémpé gíbei toma. Ako leko gílí dakku, porilí dakku, college ko gímanlí dakku. Tani rongam kama nadung, supak mane exam solil dutu, mane konéng kílídé exam bikap gíngap kang émda. Ngoluk kangkinné roommate, agodok roommate, dek konéng kílídé mane college exam bil dungap, dungap dung, ngolum toya potom dai, kintu deri eku, toya ma bo gí eku bong. Émda kamsin arang olop gíyang gekula, ngoluk warden ma'am o kapoi bímsin ríksupoi. To guys, nolu kal dutak last dopé. Odokké sé Janmoni Sonowal, Janmoni Sonowal, agodo wallmate aru ngolu ista building so aipé okai dagai. Mane asiné ngo kangku aru katoném bísin room olokké ngolum kabeggela gílenna gítu. Odokké dekko bímsin agom luposul dungai, bulukké sin silo exam dungai émna. Exam kapé ikan émna tala dungai, actually bí ngoluk department ni dokké. Aru eke building ol ngolu hostel so indu dagai. Odokké sé kato kuyap jobomné ngoluk dai bí. Aipé dai bí aidai, ngolum aya dagai. Dai bí hostel so bojar ibida, oying apin ida. Ngolum aipé aya dungai. Kanggela gíto ngolum, asorit dungku mane, kabeggela dai bí ngom mane kanggela tani sém kangkin dum bela amin dé mikpan dungku. Rinku, Rinku. মনত নাই ন? টুটুমণি। অ, টুটুমণি। এতিয়া পঢ়ি। দাই, আমাক একো নোখোৱায় নি আজি? অ, তাকেইতো। ব'লক আকৌ। কিবা এটা খোৱাক আৰু। বহুত দিনৰ মূৰত আহিছোঁ, 2 বছৰ নে 1 বছৰ? আপোনাৰ বনোৱা এই 1 বছৰ পাছত। কিবা খাই খোৱা নাই নহয়, 2 বছৰ নে কিমান হ'ল আৰু। যাব, শুই আছে। তাকে কৈছোঁ, ব'লক। কিবা এটা খোৱাক আৰু আজি। এইটো বগাটো। আপুনিয়ে বনাই খুৱাব। খুৰী, অ খুৰী, দাই বগাটো খায় বোলে। শুই আছে, যা। যাম দে। Odokké lé ngolukké aru borma ko gíyatuku exam bigela. Ngom camera mane video ladak kanggela duksida lennéma. Odokké bísin agodo hostel so duda, supak dutukuma, room na duda. Ngol room na gídungna kangkin bin, besera hostel so kiyar ka, sé ngol building gíyatakku, sérga ngol ajon dok room dém na bí, yera mane ngol dhemali ilungé. Odokké sé kato ngol ma'am bí. Kumbhakarna, kumba ekdom aipé yubla dung. Aipé yubla dung é, besera, kot kalík dana ngol gíyanggel disturb líkbito. Okay guys, ma'am bí ngolum ayada kasin gída kasin émpai, ngol lo dém oying ém kanggel dodungai. Édém bí lo dém kagel doi kamna gídungai, émda ngol ai sé dai bulum ina jog lebida, ada gue mane ngol gímana. এই লৈছোঁ মানে কলেজলৈ আহিছোঁ যে, দেখিবলৈ এইটো। আজি মানে সৰুকে পিন্ধি লৈছোঁ। মই তাইক সুধিছিলোঁ, কৈছিলে বাৰু কৰি। মই কৈছোঁ মানে, অ, তাই কিবা এটা কৰা। কিবা কি কৰিছে? Sé khuri koyong kuyap jobomné dai ké nengé sé khuri bí. Aipé ayadai ngolum, odokké supak tatto, ngok thari bojeko tanmai nolu. Aipé asiné ngodakong, bulu doran déna ngolu bisul dodungai, bulu sin bisu dagai ngolum, ngolu sin bulum bisu dagai mane. টুটুৱে ইমান ধুনীয়াকে বনাই খুৱায় বুলি কৈছে আকৌ। তাৰপিছতে হেৰিয়ে কি কৈছে আকৌ, নয়নমণিয়ে কৈছে, "টুটুতকৈ ভালকে বনাই খুৱাম।" ইমান হাঁহিছে ন, অকল এই কথাই কৈ থাকিব। টুটুৱে বেছি ভালকে বনাব জানে। অৰ্চনা খুৰী ন? অৰ্চনা খুৰী। টুটুৱে এতিয়া শুকান মাছ আনে, আমালৈও থয় ন, শুকান মাছ আনিলে ভাজিলে আমালৈও থয়। সিহঁতি আনিলে, এতিয়া ছোৱালীবোৰ হেনো, এতিয়া ছোৱালীবোৰে বোলে আমালৈ অকণো নথয় হেনো বোলে। Odokké ngolu supak gílendakku, dekko khuri aru ma'am gala dílo, warden ma'am gala dílo eko ngolu bosuto, odokké ngolu gídakku, odokké ma'am bílang khuri bí gílen bita koi gate topé. Aipé aya dagai sé khuri bí je ngom. Odokké sé ngokké roommate, bísin exam bika, besera exam bigela viva sin dungai, ngo phone dak do viva dung émdai. Odokké ngolu gídungku koi, odokké bédéri exam né bagam pé ríksuto lambé so. Odokké ngolu sé college ekdom gate kéra sé asé, bí ko sai pé ngolu agodo mixer sana dodagai, odokké silo tekdin ro gídungku édém bila. Ngolu ajjoko sana dogel gí, odokké roommate kílídém sin dogela gíyakubo. Odokké khuri lang ma'am mo sin biya lekka ko sana régela, odokké supak ngolu gídungkubo ba. Bus lo sanggela ko. Odokké supak Dhemaji puidokubo, Dhemaji sani pa gínggela hotel so gíyadung ajjoko dora supak émna, odokké sim ngo Lakhimpur gíkumabo, sé ajon sok room duyé, mane ager ako dung Dhemaji dé, bank ager ajjoko, édém gegela yampé kato guys, bye bye.